Mĕt wa ană ƀôn sang khăp, jing tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip ră anai ană mơnuih đưm đă ră hlâo dih, anai ñu ta ƀuh lu yơh yă ta đưm đă ră hlâo dih anai Yuan. Ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang Đêga ta mĕt wa. Ñĕt ñu ƀing Yuan Bắc Kinh, ñu iâu Bắc Kỳ anai, ñu Kinh tơ miền Bắc dih. Ñu ƀuh ană ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ ƀing hmâo ku, ñu thâo ƀơ̆ng mơnuih ñu lĕ mĕt wa. Yua anŭn mơ̆ng thun 2021, thun 2022, kâo hmâo mă ñu iâu mơ̆ng lŏn čar Việt Nam kah anih Krông Pa. Kơ mơi hmâo đăng đĭ ñu lĕ mơnuih tloh akŏ anŭn, rơhung Jrai ta lĕ, Yuan iâu ma lai. Anŭn yơh mơi lĕ ƀu hmâo lĕ ôh lĕ mă ta lĕ ma lai ăn thịt người anŭn, samơ̆ ñu lĕ ñu đăng đĭ mơ̆ng đài VTC, mơ̆ng đài VT1 anai, VT3 anai, VT2 anai. Đài Hưng Yên anai, ñu đăng đĭ lĕ kơ mơi xuyên tạc. Lĕ tơ̆ng ƀơi hmâo ƀơi anih Krông Pa anai ñu lĕ atâo ƀơ̆ng mơnuih. Samơ̆ truh ră anai ta ƀuh hiư̆m pă mĕt wa. 2025 anai. Rŭm rŏ ta mĕt tin nóng nhất ở Việt Nam, ñu ở tại Lạng Sơn. Kơ bruă, tơlơi tại Lạng Sơn rŭm rŏ theo thông tin lĕ ƀu djơ̆ mơnuih người dân thường ôh. Chính ñu iâu trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh. Yuan iâu chủ mưu. Ƀơ̆ng mơnuih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ƀơ̆ng mơnuih lĕ hă anai lĕ arăng riêng kơ anih khu Lạng Sơn hă anai lĕ ñu kiêng kỵ tăm ƀuh mơnơ̆ng ƀu khĭn ƀơ̆ng dơ̆ng tah. Yua ñu hơbăk lĕ ñu ƀing lăm sa čô boh sang ñu công chức nhà nước lĕ ñu iâu ƀing jut kiao sang anŏ kơnung djuai ñu nao pơ sang ñu. Mơ̆ ñu tơpai lĕ ƀơ̆ng thịt cầy ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh, ñu ƀơ̆ng mơnuih. Arăng kiểm kê tơm ñu ƀơ̆ng lĕ điều tra kơ ñu lĕ hmâo sapăn čô ñu ƀơ̆ng. Anŭn ñu ƀơ̆ng lĕ ih lăng rup pơtlon kơ hmâo tơm rup anŭn kang kơ anai dŏ mơ̆n, tơkơi anai dŏ mơ̆n mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Ñu đăng đĭ, arăng đăng đĭ anŭn brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Rơnŭk anai lĕ ta ƀuh yơh. Yuan mơ̆ng đưm đĭ ƀơi ñu ƀơ̆ng mơnuih. Ñu mưč kơ ană ƀôn sang, ñu lĕ Đêga ta Jrai, kiăng Jrai ta lĕ ñu lĕ ƀing čă ku anŭn ƀơ̆ng mơnuih. Ih ñu mưč kơ ta ƀing tuai tuai anŭn mĕt wa. Hlâo dih ñu lĕ ñu pă. Mơnuih mơ̆ng tơña ră yơh, ƀơ̆ng mơnuih. Lĕ mơnuih, ƀing Mi yơh ƀơ̆ng mơnuih, Prăng yơh ƀơ̆ng mơnuih. Yuan ñu hiam. Ƀuh yơh. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Chính thức tơ ñu yơh. Anŭn ta ƀu thâo ôh, ñu iâu hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Ƀu djơ̆ riêng kơ Lạng Sơn ôh, lu čar anŭn, pơkŏn dơ̆ng miền Bắc. Ñu sơtrun sơƀơ̆ng mơnuih dăng tơ ñu pô. Ñu iâu ƀơ̆ng mơnuih dăng mơnuih, hiam drơi jăn ñu lĕ, kiăo tui ñu phân tích ñu mă mơ̆ng Trung Quốc. Ih ƀuh mơ̆ thu y ƀing tơlơi ngă ia jrao anai dih đa mơnuih tơkeng mơ̆ng ƀu truh tơkeng ôh, đa sŏk ană mơnuih tơkeng, đa mơnuih đeh kơ ƀu truh rơwet hĭ anŭn ñu mă anŭn ñu tram tơpai mơ̆n. Anŭn ta lĕ ñu ngă ia jrao ta ƀu thâo lĕ ôh. Bơ anai hiư̆m pă mơnuih prŏng tăm yơh, ñu taih ƀơ̆ng kơ tăm yơh. Lĕ arăng rĕk kơnang mơnuih rơngiao anŭn, ƀing yơh arăng yap mơnuih iâu mất tích anŭn sapăn čô anŭn. Kah ƀu lĕ ôh sang anŏ ñu djai ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Anŭn ta lĕ yua thông tin ở Việt Nam hiện tại ñu rŭm rŏ tăm yơh kơ ta lĕ thông tin ñu iâu công chức nhà nước. Ta lĕ ƀơ̆ng mơnuih anai mĕt wa. Anŭn ih lăng rup pơtlon ih ƀuh yơh, kơ mơi tơm anai. Mơsĕ mơnơ̆ng asâo. Anŭn kăp ñu lĕ mơnơ̆ng asâo čơmĕn pơmă ih ƀơ̆ng ñu lĕ. Tơ hơnai, kơnuk kơna công an hơnai điều tra hơnai lĕ wơ̆t ñu iâu chuyên gia tơ nước ngoài trŭn kơ sem lăng lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp anŭn arăng lĕ hmâo tơlang mơnuih lĕ ƀơ̆ng hmâo ñu lĕ hmâo lay. Ñu hmâo lay hiư̆m pă, ñu lay đa lĕ, đa lĕ anŭn ƀă čri đa lĕ Yuan pia ñu lay anŭn. Ñu ƀă ñu lay lĕ hiư̆m pă, ñu hmâo pha yin ñu pih, phung djuai ñu anŭn pŏh plơi ñu anŭn lĕ. Kiăo tui ih khua tơlơi ia jrao mơ̆ng čar tač rơngiao dih lĕ arăng čơp čăn. Hơpŏh huyện ƀôdah tỉnh, tơ ñu anŭn ƀu dưi mŭt tơma anŭn hăng arăng ôh. Yua dah yin ñu ƀing ñu ƀơ̆ng mơnuih lĕ ñu sơplih dơ̆ng ta ñu lăng ană mơnuih pơkŏn anŭn ñu jing hlô mơnơ̆ng yơh. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ƀơi anih rŭm rŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, đa rŭng ƀing tăm yơh rŭng kơ bruă tơlơi chuyên gia arăng phân tích kơ tơlơi ƀơ̆ng mơnuih anai, ƀơ̆ng mơnuih dăng mơnuih anai. Tơdah ñu ƀơ̆ng mơnuih tơ ñu tơlơi ia tram ia jrao, ƀôdah tơlơi ƀơ̆ng mơnuih ƀing sơdai đa tơlơi sŏk mơnuih tơkeng anŭn lĕ đa tui ñu lĕ ia jrao thu y ñu lĕ ñu tơm ia jrao, đa tram ia jrao hăng ala, đa tram hăng kyâo, đa tram đa kra đa, đa tram tlăn đa, lŭm ta ñu tram, mơ̆ng anŭn ñu wơ̆t tram mơnuih ih mơ̆n, đa lĕ sơdai anet mơ̆n ñu brot tơkeng anŭn ƀu hmâo tip ôh anŭn. Đa mơi sa jrao ñu mă ñu tram anŭn. Arăng tram ƀu djơ̆ tram công khai lĕ ƀơ̆, ƀu djơ̆ tui hăng Yuan kah anih Lạng Sơn ôh. Tăm tăm pơdŏp mơ̆n, ta arăng hling hling pơdŏp mơ̆n, arăng ngă bơ̆k si anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, tơ ñu tăm truh ră anai tơlang, ñu riă tơlang ƀơ̆ng mơ̆n. Leh dơ̆ng ƀing dŭng ta anai dih, ƀing tơngan čŏng pơpih tăm ñu tưm pha ria mơ̆n, truăč ñu tưm pha ria mơ̆n, lĕ akŏ ñu tưm pha ria mơ̆n, tơl tơ brơi ñu tha, ñu tă tă nao brơi iâu nao kơnung djuai ñu ƀơ̆ng. Lu mơnuih ƀơ̆ng ƀu djơ̆ pluh čô, mơ̆ng anŭn tưm dòng họ ñu iâu nao lĕ mơ̆, nao mơi Yuan iâu ñăo ñĕt nao lĕ, ñu ăn lâo đa. Ƀu yơh. Yua anŭn hă anai hiư̆m pă lĕ ta ƀuh chính quyền anai. Tơdah lĕ mơnuih dân thường ta ƀu lĕ, anai chính thức Đảng Cộng sản, công chức nhà nước tăm yơh, ƀơ̆ng mơnuih anai ta ƀuh mĕt wa. Anŭn ta lĕ hling hlang ră anai lĕ, hă anai arăng mơ̆ng chuyên gia nước ngoài, thú y kiăng sem lăng. Arăng thử nghiệm lăng tưm ƀing ƀơ̆ng nao lĕ hiư̆m pă arăng kiăng tưm xử lý với tình huống kơ tơlơi ñu iâu giao tiếp với loài người anŭn. Có thể arăng cách ly tơ ñu. Yua anŭn hă anai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ñu rŭng ƀu mă, ƀu thâo ôh hrơi ƀơi. Arăng cách ly ñu anih ñu yap Lạng Sơn kơ tơlơi ƀơ̆ng mơnuih anai mĕt wa. Anŭn yơh ta ƀuh lu mơnuih mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ñu mơi chính thức yua anŭn ƀing ñu dŏng dơi dŏng nôi tơ ñu anai lĕ cộng sản anai lĕ ñu ƀơ̆ng mơnuih mơ̆ng đưm leh. Đưm dih ñu lĕ chống Pháp, chống miền Bắc, ƀơ̆ng mơ̆ sĕ hua ñu ƀơ̆ng dăng tơ ñu, ƀu pơnah dăng tơ ñu ƀơ̆ng dăng tơ ñu, tưm kăp ñu ji ñu ƀơ̆ng yơh. Pơ sơi kĕt mơ̆. Ƀơi. Yua anŭn hă anai lĕ ñu tơ lĕ kơ gen ñu anŭn lĕ ñu ƀu thâo pơtrơi ôh, tui ñu tuh kơ ƀơ̆ng mơnuih anŭn. Hă anai yua ñu ƀơ̆ng lu, lu ƀu mă leh, truh ñu hă anai lĕ arăng phát hiện krah mơ̆ sapăn čô ñu khai ñu ƀơ̆ng. Ka ƀu lĕ ôh, ƀing yŏng tơi ñu mơ̆ng pơkŏn dơ̆ng arăng truy tìm hă anai ră lĕ. Đa ră lĕ tưm tuh čô ñu ƀơ̆ng. Tŏ mơ̆ng ơi yă ñu dih čing, ñu ƀơ̆ng, ñu tơlơi phiăn ñu anŭn. Tui hăng ñu lĕ ñu ƀơ̆ng mơnuih anŭn kah ñu lĕ pơđĭ thŭn, Yuan pia tăng tuổi thọ ñu lĕ, leh dơ̆ng anai hiam tơčan mơ̆ ñu lĕ. Tơlơi ñu giải thích brơi ƀơi cơ quan chức năng. Kơ tơlơi lĕ ƀơ̆ng mơnuih anai mĕt wa. Anŭn ta lăng yơh mơ̆ng anai pơnăp tơdah Yuan. Ih ƀuh leh, anai ñu pă anih lŏn čar Tây Nguyên ta lu mơnuih ƀing Yuan mơ̆ng Lạng Sơn. Ñu plư, ƀôdah nao pơ sang, ƀôdah ñu iâu ih ñu pơai, ƀôdah ñu iâu ih ñu kuan phê tran ih khăm răng. Yua dah hă anai chính thuật mưu kế kơ ñu, ñu kiăng ngă pơrai ta hiư̆m pă. Ñu brơi nao thuốc mê đa anai. Đa ñu brơi ma túy anai, đa anŭn ih nghiện ƀôdah ih anŭn lĕ hiư̆m pă. Hơgăm mơ̆ng ta ƀing mơnuih lu anŭn lĕ. Ñu ngă ñăm yơh. Mơ̆ ñu ngă ñăm ñu pơñi ih čô ƀơ̆ng ih. Sĭ thâo mơ̆ rŭ. Či ƀai arăng điều tra kơ ñu. Thâo ƀuh ôh čing, tơdah ñu dơr, arăng khăm ñu ƀuh. Tơdah ñu plĕ mă ia, arăng tui duah ñu ƀuh. Tơdah pă ñu bia arăng ƀuh săp lu yơh. Pơ anai ñu ngă kơnơ̆ng ƀơ̆ng yơh, či ƀai arăng tui ĕp. Yua anŭn anai mơ̆ng tui ĕp anŭn lĕ čing, hơdră anŭn prong mơ̆ mă Lạng Sơn anŭn lĕ mơnuih ƀơ̆ng mơnuih anŭn lĕ anŭn ñu yơh. Thịt người anŭn lĕ yua dah tơbiă mơ̆ng kăt lĕ arăng truy ĕp pô anŭn lĕ anai ñu ƀơ̆ng hă ñu mơ̆. Mơ̆ng anŭn lĕ pô pă čô tơ ñu. Samơ̆ hă čô anŭn pơai ruă hĭ, pơai ruă hĭ anŭn ƀu truh glĕ ôh. Anŭn truh glĕ anŭn truh sang anŏ kơ nao. Ƀing klâo čô anŭn glĕ truh hă čô anŭn, truh dih mơ̆n anŭn truh glĕ tah anŭn hiư̆m pă. Sang anŏ kơ tui anŭn duah, pơ tui anŭn duah anŭn glăk ƀuh, kơ anŭn ñu glăk tui sĭ jăm, sĭ mơnơ̆ng, lĕ tă hĭ tơkai, tă hĭ tơngan, anai dih arăng ƀuh trực tiếp tăm jing arăng báo cơ quan chức năng. Yua anŭn arăng phát hiện ră anai hă anai ƀơi rŭng ƀeng tăm mơ̆ anih Lạng Sơn mĕt wa. Kơ tơlơi ƀơ̆ng mơnuih tui ih ƀuh rup ƀơi tlôn anŭn. Sơkơi ñu ji anŭn lĕ kơ anŭn 34 thŭn. Sơkơi ñu ji tơ mơdrah đôč, kơ hmâo ană bơnai leh. Anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh kơnuk kơna ñu xử lý với tình huống anai lĕ ñu iâu đồng loại anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn hă anai lĕ lu mơnuih mơ̆ng trang mạng hă anai lĕ hlơi đăng đĭ tăm ñu gah Facebook. Ƀôdah ñu kiăng lŏm hĭ, ƀôdah quảng cáo, lĕ thông tin ƀu hmâo sự thật ôh, ƀu thông tin bịa đặt. Đa hă anai ñu ngăn chặn ñu ƀu tui yua kơ anŭn mơ̆ng trang mạng hă anai, hă anai lĕ mơ̆ng TikTok anai, mơ̆ng Telegram anai, mơ̆ng Facebook anai, mơ̆ng YouTube anai. Lu trang mạng arăng đăng đĭ anŭn, lan tràn hă anai ñu ƀu dưi ngăn chặn ôh čing. Yua anŭn kơmơi ră glĕ brơi đah dong brơi ană ƀôn sang ta brơi thâo răng. Ră anai anih ƀing Yuan nhất ñu dân Bắc Kỳ hă anai lĕ ih ƀuh lĕ. Ƀing ƀơ̆ng asâo ƀơ̆ng eo tơ ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu lu kơ mỹ thuật kơ ñu ngă kiăng kơ ană ƀôn ñu kiăng ƀơ̆ng mơnuih anŭn lĕ. Anŭn ră anai lĕ ta huĭ đưm đă hlâo dih ñu sĭ. Tơlơi anŭn sĭ pơbleh ta, sĭ tai pôh ta, anŭn tơlơi. Samơ̆ hă anai ƀu djơ̆ tui anŭn tah. Ñu mă ƀơ̆ng ñu pô ƀu hmâo sĭ ôh čing. Anŭn ñu ră ruai ñu truyền trong kơnung djuai mơ̆ng kơnung djuai tŭm sang anŏ ñu anŭn lĕ ñu truyền ƀing ñu lĕ ñu pă ƀơ̆ng anŭn lĕ tăng tuổi thọ ñu lĕ. Leh ta ƀu hmâo tơlơi ruă kă ôh, leh tơlơi ñu năng pral, tơlơi ñu ruă ruai anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi mĕt wa ih sem lăng, tơlơi rup pơtlôn anai ih ƀuh leh, tơlơi kơ anih Lạng Sơn ƀơ̆ng mơnuih. Ră anai ƀing Đảng Cộng sản ñu lĕ, sơkơi anŭn sang, ñu yua công chức nhà nước Việt Nam, tăm ñu đứng đầu, kơ tơlơi yit lĕ anai. Mơ̆ng anai bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng.